Nungki bo himino gomba, kalang bo himino gomba, sanyangge anyangge gomba, toding bo kuaram gomba, harkuma sokuso gomba. Ngulu bo malange gomba, harchang bo malangla gomba, abya bo tatala gomba, kalang bo himino gomba, sanyangge anyangge gomba. Toding bo kuaram gomba, harkuma sokuso gomba, ngulu bo malange gomba, harchang bo malangla gomba, abya bo tatala gomba, apu bo putingla gomba, dule bo datingla gomba, sominga nyala ju gomba, sakabu aming be. Wate bora de ngule. Wate bora de ngule. Tolu bo jari jaso. Tolu bo jari jaso. Tolu bo jari jaso. Pokok ke ngul bosa bosa center tu lah ke tujuh ai. Ngo speaker madam hoga Dr. K. T. Mulung, Babi madam na dikis sorja munya agate lah jelas ko kita sto mulung. Otu chojek min ba amam paya lincho, ngulu dok so do ba tep kahel ngo invite medne, welcome medne na e. Hatel so dok ngulu ge so ge luye chemi gola lengda Shelter Thanksgiving Celebration of Gotopu Baptist Church henam sam ngule sol sol dodo. Mo jiga sol paku, sol hap sol dodin. Ngule ge mo jiga halai ko ngule ge pun bok emin gab hogum nyil jil dotan, hogum isora ajol akil dotan hog bole ka ngule. Ngule pengkolo tom shelter hog agum goi tab han ba speaker Reverend Halilika Ama sir, mujum ga hal dot kunna, ham kam ngule, ham ngule mujum welcome al, agumam got kunen, kam jakam sol kam hara albe hato hal nai. Hoge ngulege abu otuo sog nampumam tapapel, hoge sija kam tapapel, ngulege request menamam mege personal bijingan bon kan nisam apa pel. Cijin bo Achi Ratu Techi, nam kam ngule sog nya ke ane, Gotopu sog ekso lale family bidga, lingle go family nge dodo. Bidga, so deacon board bidga, so den tu pijre apa hok mulu bidga. Hoge church deacon board so shelter so committee ge mulu hang mulu kum sapa hoge nam ngule kam albe hato achinam nai, ngule sol ke dor chuka, ngule sol hoge yuta nil dobat. Dor chuka. Hena albe hato hedo. Hoge nguluk awe akta sol nguluk pengko somi legam nyin habawe Engineer Techi Nabo, Executive Engineer, PWD Naharlagun Division. He kam ngule sol special guest, special invitees be ngule pengko so go apan na. Ngule oke ngule nya hi anam ngule ngam kata apa nam kam ngule pengko so albe hato, ngule dol so gum ni gum de gum tu ka hel na e. Holegam Engineer Achi Ramda, Executive Engineer PWD, Sagalee Division, hoge AE Mishra sir, hoge ngulege AE sab Pema Dorji, nunyam kam ngule albe hato, so go mulu bidga albe hato, ngule so do ngule pengko so nunya hechpa, nunyam kam albe hato so do jo hal nai. Ngul presentation ka jo ngul hok kajis doma, abi ke so si aki ko ak nampum ni ngamapa. Hok gab ngo nul team nge ready ato. First of all, ngo request magdan ngulug Speaker sir, Reverend Halilika Ama, Secretary, Evangelical Fellowship of India, Guwahati, North East India. Ngo sanam request magdan, no sa au sa chao to. Itali. Naku neto volunteers. Next, next. Bisa mengercik tadi, Pak. Asto. Paya lincho. Kasih ada tuh pala. Apa? Josto. Special guest, nguluk achi Ratu, Engineer Ratu Techi, achi nam nguluk request magdan, so chao gadal nguluk aki bicha ji sarto pasam dai. Volunteers. Reiji pok, reiji pok, pita tu. Memento stop. Hepa paya lincho. Nere jinu achi paya lincho. Volunteer, souvenir aku ngapan na. So souvenir so, souvenir sam ngul release mantan. Hogam ngo ngulu ge oke ngam. Sam dedication mama da, release mama da. Ngulug special guest achi Rotu nana ngo request magdan, so si ngulug souvenir mujibak dopa nana i. So souvenir mujibo si ngo gabur nyidin. Hoge engineer Techi, Sangu Techi Tara. Nguluk nampum soge luar gai bosoga, basija Naharlagun Town Baptist Church ba membership sudin, hoga PWD o mejai sudin. Si ngulam souvenir mej panla. Hoga ngo Bol Sangun ngo request magdan, achi nguluk special guest achi nan request magdan, Bol Sangun ngulam souvenir mejbo balam so sa akilak mam jit bal request magdan. Si nguluk souvenir mujibo la souvenir am siyang ulilin ma hoyam nulam mulai ngam paitan la. Anyi ador nyo kos nama nyi, anying ga nyi ngala, jigarum gabo nyi ngala, Christmas am eh cer cacam ke kumuji da lao nyi aka ga nyi atla nul. Anang ulo kam jis doma, michak wa atiak dopa sam no, anyam upag dan nere tem sa banga mudun. Koso music misi solid ke. Volunteer se ho jai to. Achi so best ada ya. Speaker sir, ngulug special invite achi na bono ja, mo request mo dono, kam ao so chao to. Mo sam dedication mo istali, dedication mo ho ngam alo alo muluk special guest achi Roto tengkol achi no alo mo kata lai. Osan nan sam dedication mo. Pratna matyo, mulmuling ada kala pujo. Dari wab Jisu, payalin chol nam paat ne. Alam situ. Pangul sabin dari release pa. Payalin chol. So tang buat ya. Oleh tak foto lah jauh tak. Barte denege, bute pradege, dodi puara leade so, cherm molono moto yamabe. Barte denege, bute pradege, dodi puara leade so, cherm molono moto yamabe. Kichung lamlo, goyang goram ni kuju, kile lable, goyang goram ni kuju, yang bu abuge ami kabe. Charmang soyo moto tabungan, Jisu no hachum yatule. Tupu tangi, tami tayang, tapi tayang. Olo soyo moto tabungan, Kristo no hachum yatube. Ate denege, bute pradege, dodi puara leade so, cherm molono moto yamabe. so. Atang dulum lungchum de so. Uju dulum lungchum de so. Yari sachang lo. Yapar sangyalo. Sachang balelo. Kichung lam lungge. Popi poban sieri chungeri kun. Jisu abuge aming gabe. Parte denege, bute pradege, tori puara lera diso, jem molono moto yamabe. Kichung lamlo, goyang gora mikuju, kile lable, goyang gora mikuju, yangbu abuge aming gabe. Lungki bo himino gomba. Kalang bo himino Gomba. Sanyangge anyangge gomba. Toding bo puaram gomba. Arkuma sokuso gomba. Mulu bo malange gomba. Harchang bo malang la gomba. Abya bo tata la gomba. Apu bo puting la gomba. Dikle bo dating la gomba. Sominga nyala ju gomba. Sakabu aming be gomba. Request magdan ngo ge, abu Doctor K T Mulong, so cha gadan ngo, ngulu nampung so go de namam no go istaba. Bul si 25 bosor ko kunda nai, 92, 93 o nyiga pune. So December 2017 ha. Ngul nampum nyinga he gopa ni do, so 25 bosor na andar sana. Ngul mane Isora sigi lal nyik pago so, hoke he ngul anya banga kapak kun he pe ma ko e. Anya kapa na mango buta first point jake, ngul English ro bolo kam bumper cropping. Am teme nat balap, de te kapa do, dir kano do ma e. Osa ke be bolo kam ngul Gotupu ma, sekali dir bu nge, je te bi nyokol de party palo da ma pa. Des do ma pa. Bengo speaker bengo atuk ni do luar, juro tu gapa. Tolo juro tu tolo nye kol ngul sakai derbu ngam. Bul nyem ko ngabenam tamara belum dapan ke. Alo sakai derbu dehan aku nyem jibu kelana. Oso ngul Isora nyanga kapa kuna ho bere kedo mangul so de teru kele pe kapa tu nai. Last quarter ngo nya jakam ngo. Mana sole ke. Alo kam ngo. Ngul ke abu bor enjaka apa nai, atula, bor nabo nyapa. Nampum nyi ekta seo si, prayer point dak dopai. O agolim madang o goni do. So sep jir pil nama tosa ke bijin maka jir pe jir pe jite. Purti tanam tu nama te. Abu bor kala nama gole na dag nama jite. Nyin oro ma gole na dag nama jite. So sep jir se bi gori amol. Ye ye nakam. Heb gila bela pakai kodup cikan nium do mada. Ngo nampum nye tor ma, ngo nampum nye ngo kode nama na e. Ngul nampum nye koma do. Hoga ngul tija ni do, asa asa nyo kam kele tapagat ko. Nyi lolo e bolo koi do. Nyi na gas bolo itele. E chin pap dara mu itele memory num samin dara kol do yam. Tata maka bio kulen tai na e. Hoga ngul nampum nyi nge, ngo koma ba na e. E masol ges nyi si asa ma ngul imi nyi si pa. Botu ewi borpa, bolam kot boko to e, en bola nai, e piama. Nyoma saku maka. Ni je bolam nama ko namo ga, ngulam koto, bolam koto e. O gaba. E ni ka ya tu. Nampum so kam nampar na point jaka pai. Si Gotupu nampum. So nampum si bulge ekta range do do. Gotupu range church la nai. Hename Gotopu church muli ko yan church do. Oke soita pastor nam kuma solai do. Luchu ngam, Upper Gayam, Kyate ngam, Lower Gaya, Hamle ngam. Ho pomnge milai la sam range. church declare pansi me ko yang church panai. Bulak declare mustul so si kajo kaibor tak morgi nang chairman nabeng naba foundation Islam chutkul bul ni nang doma nai. Ho jasa nu ni mane. Abu bor su pasaka yang pasaka tak nai. Nun nun ko pino kaka ji tak nai. He ja taka pete nai. Oke. Ngo tu upai dori amade ngoi. Ngo doctor siril doria de. Dorma ngadal do. Ngul nampum so officer doma. Ngo officer sir nam saka ngo larma do, ngo nampum nyi ngam ngo pene do. Bul kol ge partna mal do pa ngo nam Gotopu ja so officer lak sir ka jamat bakali. Ura ura silent pare mana ma bogo bana nere ne sol ngul saka sir ji pai. Ngo to sa ka beg lo kam. Kol class 10 pass di kam ngul san sa lalal doctor no hoi tan de puchung ako pa. Kol ngul dormo nyi tel puchung ako pa. Puchung ko ngo aj kaya abul puchung ko ngo puchung ri hias ngan lo da. Mulu hele mun de bas pa ngo abu ber hele na reka na. Reka me abu teki kan yubu to. Puchung ngi ko kam ni puchung hoi ma ka san se na. Ngo ko na me it ngam ri ya se na. Ho kam ngo achka yara cho hostel do do am paya lencho nampum nyi partna blessing me ngam mo se ngo ka pa si do si ngo ma tayo ngam me candle be te prayer mi na nai. Am ngo sok muli age acknowledgement muli na nai. Bol partna mutu nyitu oge. Si nabong jene ten si pa. Nampum sokole ko richo bo ye ka richo ma richo bo. Ngo abu bor abu baru nai. Baru kol tom sir be sir bodok ma nije joto go berti pikul apa ta dopan nai. Tam kompit si ko ngera nin si na bosora executive si pak nai. He kam blessing nai. Ho kam ngo. Kajo nunya go ta nunyo bo beri atakam ne. Ho ngo. He la sang ngo begrik ne. Ngo dorma del doria do, nampum nye ngo dorma nga deba ma do. Heb kula kam, nul deba ji kuma ngo gab ngo lo gab do hem del tebeng ji ma. Nul church marum nam deba del ngo ek mo na dorma ngo 1 lakh jipa kam nai. Ham aram marum teriang ngo do ibo lo ngo jitan nai. Ho dom targen paen ne church muli ngai. Nguluk achi Dr. K T Mulung, alu goj pa, oga nguluk church ngam man madawara 1 lakh toka jis pa, payalen. Isar bo abu ge gom, ba nyetam kunam am gom, ba tampele kunam am gom, ba ane buge gotung pusi gom. Ba kam tene siti si gom, ba dulu ne sukam si gom, ba pete ne dune ke gom, ba doling alo laila gom. Ba botene be laila gom. Ba sagling alo laila gom. Ba sutene be yagangge gom. Ba gampene be kusi gom. Ba joding ne be pioram gom. Ba lam tu malori kunde gom. Ba yari ne ge ge chini gom. Ba tu tu malori kunde gom. Ba isar bugo abu ge gom. Ba Jisu loko kersito gom. Ba bulu nege penamam gom. Ba kilo nege cermunye gom. Ba radang nege cermunye gom. Ba kapatawa ne cermunye gom. Ba kubang kurune cermunye gom. Ba perteloko denego gom. Ba atmalo duneke gom. Ba jumdungalo duneke gom. Ba lubune duneke gom. Ba putung alo duneke gom. Ba kitung nege sigo gom. Ba lakunege salake gom. Ba padungal oduneke gom. Ba senmunege soryonge gom. Ba biotongal otabunye gom. Ba kitunege sigo gom. Ba ritu malori kune gom. Ba bolonege soryonge gom. Ba potongal otamunye gom. Ba lakunege selake gom. Ba pace malori kune gom. Ba Isor nege abuno gom. Ba Jisu loko Kristo gom. Ba cermu nege yajinye gom. Ba bolo nege yalunye gom. Ba ane buke gotungpu gom. Ba kamtene sitiso gom. Ba dulu nege sukamso gom. Ba intene ge yang cibe gom. Ba jarang alo motobe gom. Ba intene ge kadabe gom. Ba soang alo motube gom. Ba cemuloko bunyige gom. Ba hinteriam cejerariam gom. Ba pololoko bunyige gom. Ba hinte kadange suariam gom. Ba Isor loko amuno gom. Ba Jisu loko Kristo gom. Ba hirnege ngudilo gom. Ba jumangalo motube gom. Ba makunege gepulo gom. Ba yoangalo motube gom. Ba bingdu nege setenglo gom. Ba jerangalo motube gom. Speech from special invitee. Hongo achi na bonam ngo request magdan nampum ni torobam nampum ni te ma so ogu mayil so nyinga nalam kene bong ei go apa ham agum lo chirin go goj to. Ngam pa makam ngulam ngam goji ga ba. Nul malang ngam paya nincho. Singul abang kam chapa, ham kam paya nincho ga ta. So shelter festival so iman gyo se doma. Ajo abang mulung piga me, si abang rotu munyam so church ga ba. O donation ga ba. Kakum kapa tur saka tur nam gyo nam so bita sam nga gyo ga me. Ingul church maga mon tungul matate mustari. Ambiance tol nul nampam nying kam. So Apostle church mutu RCC lagi dana, RCC mutu lagi malang mutu. Malang nampam mujpa. O manga me nul nampam nying kam nul nije mang tu lagi. So church mutu bole malang contribution dole don lo kam ale pama dai. Ke alang pu kam santa ta ka jidu jikum jipau le nul nije kam satisfaction abo. O ngul abalo kam si ngul ga nampam si burban meng kam jai nga dibe dopa. Ngul ole gul pulo areng bo posto bela areng mu bo cement la luha ngam la so areng mistri ke ngam amul sakatan. O ga nul so nampam ni so alang so micha sakatu jokum jopa tu tuta malang nampam ni ke pinya tu bola. Am nul kam nije side hoge nai. Ngo Isora ma side hoge contribution mage dor kam. Nul jiman pari ba, nul nije kam sakatu lage. Eb balo kam nul ka ribatan. Ngula maki nul asang ta ta ki charang am jidu. Eb kaya nul kam be busy duna ye. Eb ri nul santa ta gap si kam e suli koma. O malangam kaya matu lage. Nul nije nampam ni rikum balo kam. Nije pale uge contribution pan ham kamut ka. O baki bostu ngam ngul ba ako ta bro cha di bostu ngam. Jiman pare ngo mane nga capacity o ngo madad koribo pare am ngo muj tangkai. Au ga ba. Word of encouragement from special guest to nguluk achi Asiro Tunam ngul request magdan nampumnya kere tata gadan so so agum lo pui lo meg jobis to. So lagi so jurpi. Ayu nyim le cham so nyigbo. So organizing chairman, secretary, mug nyibum bajin. Hoge so nusi ogol bisdup ne be abo se sam enkora mo ne bor ekala bo ei. Hoge so ge nampin so ge church pastor. Hongo ge anab, abu bor, nama, oge pai, pede, naga toro, nampin so ge, singok lel nampin loda, adu to chichi hak kera nampin so. Oga, ngok soga ma bakam hanya to, soga ngo ma kate bul hado, ma golo sanya bul hado. Abu bor so nampin ogum riaso sekali dirbu so hanya bo, dun ma toru, oga kika, ngo nyun toru. O sol ngo especially ngo kwairam da, ngo nyui nga bum kama so la ngo kwairam dan, hang uru ja bala pag dene, mika hapa, si bor no bo hado. Oga ngo laga blo chaba bongo be ngo ge Dorji sahab do, Misra sahab do, ngo ge bor mujha do, apsu loge bor mupu ha do, oge jiman so donya bo, jiman okumbo torobam, oge Anchal member, Gram member, gaonbura, melengam nguang humri soge pagin sol ga agum gap. Oge ni aja bela kuram ngoge si paidor achel kam pail ngo pail bistan ngo mek aha pa bunul dor ga. Kaya ngo pai kaya si ra dor ni ngo sol kapa ra ho kaga pa. Ngul munoga mulinga ngo amin ching kuma tuge kajo bena bor mulu benam sinyanu kuma ni. Sija udah barab atu dor tel dopa ngul meguma. Don pol nyanu kuma mana mara do jipani. Ngo nampin ga siha nuk ba ngo ga. O ma piga do te pako. Ngo nguluk so, nguluk shelter jubilee ga 25 bosor so. Ngul bo Kristen lo amin tapana ngo ka kol ga tai kas ta na dini ka pa kuma. Ne yindar kuma, kube mun ngo likha ama ngul ama chende kis hilu de hilu pa pa ching kuma. Ali hili lolo se ngul ama al chendo. Me Isor ka bo lifelong sacrifice mala Isor. Am nul mulinge chendo, especially NBCC nge. Gola la pur o aga ngul chema, credible hoboni ki mu da ga dal go ba da kam, Isor puyam bal tu pa ma de do. Sija tapa na Guwahati road na ka do. Mun ngo cheche da ba pa da na. Ngulam don pol tro Isor ab so nul mulingam blessing jing na ka ngam ka jit ba ka bulam ka jit ba ka. Muling nga hukum ba iya iya bich mana ma ka. Mele oai mu ma ba. Ngo si ka dan so ga ka ngo. Ko sanya ra si apa ni kam ra ngam le pa ni yam ka ngo pa do. Pura ngo ki ko ni nya do. Sa ka ngo ki sup na. Mu ngo ko lo da ni na. O iya iya ngo amin mis nama oai mu ma ba. Nguluk nampin so officer, oga teacher, pura so teacher so kajo han ba, hem bula Kristen ga dormo ga bonyin bo, nguluk nampin so don bonyi ga. Si otu choche, ngo kam tachi pa. Si tachi nampin pa, si ngo nampin usu, ngul gos doma pa, bor mulu, kajo be na, abu bor supa, komin sus doma. Ino kajo so girja nam se, ngo nyi se su, ngo mul doi. Ngo si choya pa, emin tadep su do, larak den. Ngo lis na se su. O bor no no, boston dri ama ba, ngo nyi chiju, nyi se su. Mule ka nyito nampin ni. Ngo ha bu de den, ngo nampin belo be nulu si lamtang anap turba. Chepar ja lamtang ej pala ngul be megra te 2 kilometer go ulu ba nama ngo be nampin ana be pura ate ulu lo ba pa kajo so bor no wo be na be ngul be girja no alja ma pa na be ka ngul era ngolo da ate ngul bor tor be ngulilal pura ita nam cement am pura tina nam pinya jos pa hu khiam bula ba pa ute ngam bula ba pa i oge, ulu ngam ba pa pura timber am bula ba pa ale nule ka bor no ba alu be ne ba nul nyito. Ngo si tak do, girja, nung si nampin pom ja, so mek center ni pa, sekali ka ogum pa, si gojo pas mu church pa ka jo. Ta mene, ngule ku nguka larba ge den, bor ngulung bena ba. Ekdum tachi chivin nampin ja so, yunam church mat ke. O bor no nome komjiri ama, yikas ma, yikas ma. Nulut go koi mo changura ni bata. Ngo mane kajo be na rail ele dungo nambo lama so i helicopter hama so. Itu ngulu nusu area so ngo maximum church akinam 25-30 lakhs go jikan me do pa ngul de pa ma ke den ngul na pe sekali si me go ga de nai micha me go 2-3 lakh jikuna ma ji pa kal publicity mo yam lig la ngulam negative impact da do tu ge mum bo ka do do amin bena. Nula nyito, hengo hint jig dem ei, het ka ngo kapa. O nulu so Baptist so conference o ka ngo chomung ka kapa ling dum go. Ngo jig do, ei ma misor anya do jido. Dar ko la do chocho la jima nama, ate par nama, mulu jis nama. Ham tu gera meg ni ro ka be kam dod nai. Ham ngo Isor payalin cho, ham ka ke jigan ka ngo be nam ei. Ha betla, ngo golo swago taye. Bor mulume ngam bejam jabini ade ngo kajo tatin te bai. Nyi ngo kakama. O bor nolo bor nabo naga nabo gona ngo takama ngui bolo abu bor ngun digil dogum jin gom kinji yes no den. Si swal swago ne ba at nampingam niki. Ngo ga ki koma se men go pade ngo kang doi. Ngul ba jabam jab doi. So at abu bor nampin so jabla lap doram pa. Ni asa kam nek jablum jab jab sekat menai. Special guest, ngulam aljab tom serjipa, nam payalencho pa agdan isore lo hem doba neka. Hoko ke be ngulug achiro tu ngulam nampum nyingam sosi aki atag ba chaji nam sam ngono lam betum de mudo. Nampum nyi torup. Kaj, hoyukam kam ni se dota nala nyiwa man bam jiram la. Ngulam heso namusu abgi nyiwa dan nyipa. Ngulam nampum nyingam mulih nampum nyingam Gotopu family ngam. Blanket go kambal nge 200 piece go ba aji pa pita sito. Oke, nyega torup gab jacket leng ba aji pa 100 ta go pita sito. Oke, gerja leader gab so nampum so aha gab ho gab den torup gab nyekam torup gab torch 80 ta go ba aji pa. Champ kala pin go. Hoga den torubam ngulug kajo gomba banya bo torubam. Hoga level torubam. Seker cuma do balalai sweater 50 ta go ba aji pa. Hoga hoda isin nyijir den torup gaba. Gerja pobal em double shawl gamsang 50 ta go ba aji pa. Pita te chio malak. Oke, ngulam church ngam Gotopu Baptist Church am kin PA system, sound system, music system ak jiji pa. Am pita sito. Oke, sija achin da hopel volleyball som de bane volleyball puni go ba aji pa. Am pita sito. Hoga volleyball net na ba aji pa, ham kam pita sito. Obor yapa torup gab so volunteer se nya bo torup anying se do lalai so se T-shirt atak na sporting atak 40 ta go ba apa, ham pita sito. Hoga nguluk abu nge achin abo ngulam ken so si sound system alma ne ngulam tingkat 50,000 go jingam sound system rata kana mul rapa kuna hoga ka pita sita. Ke payalencho jinam. Ngo dari popota por tane, ngo pori jinam se, Leviticus chapter 23 verses 4 oganar gadla 9 ha porta. There are the Lord appointed feasts, the sacred assemblies you are to proclaim at their appointed times. The Lord Passover began at twilight on the 14th day of the first month. On the 15th day of that month, the Lord feast of unleavened bread began. Spiritual life sirf doka dina. O spiritual life si kaman solo ngul foundation doma koga. Ngulu kong. Solo broken family, broken society, broken world, broken community ngule solo lenta tatna. O ga ngule Gotopu san nule bengame model nampin matchuka. Techi nampin pure techi chivin nampin jamatan alam. Em nyilo kam ngule pratna makadu lima cho. So techi chivin nampin sam model village jabe, olu de model bugim duma lima cha. Social life lo, spiritual life lo, socio-economic life lo, even cognitive life lo, ngule kating do complete Isoram jit ka. Spiritual foundation, ngo so ge, ngo so nampam samane ngo dem tela so ge so Gotopu nampin samna ngai na mana, ngo dai beng den. So nyem trap len bo jas, nyem trap sija al den go ma akin ni kapa me emin lengam gab yit ne ab den go. Ho trap al nyin den go, al den go ab mane mo yit ne. Hosa koi so al bini lokam. Hosa koi muli nga al tan. Si al bini lokam, ho muli kemli nga al tan, hol segali al tan. Kilo ye abli speech ak jiden mane sija Ganga clinic, Narendra Modi ben rab kun. Sija den no Ganga balam sapam tus mele kam do di ma. Ganga alo tribute trapam. Ho olo ge is tolu bo trapam. Deri dub me ho Ganga oda be deri ki kali ne ki. Hosa koi ngulu samru ngule sapadu be nyokam. So nampin city ke be nyokam. Asa nampin pangin testan. Ho muli ngan deri kum nyokam. Ho ngul whole community ne. Nola ngula pratna metju, o ngule solo, jinam pagoso, sam ngule dedication si, solo jin bo traga ngule pratna, si bor, ngule ajin ake, o ke bor ake commitment mag neba, so church em. Hamru ngule pratna meta tujka, o solo si offering jinya bo trape, Thanksgiving, payalenchel pan bonge, nyega trape 15 jon jipa, nyeme 21 e, nyem sira agbari ya tatat ni abdin. Okay, tithes jin bonge, nyega trape 8 joni jipa, nyeme 24 go, total 32. Okay, total jitu Gotopu Baptist Church, okay, 26 nyinge, 26 e. Hoge, ho trap gap mane, family go do de ke do, ho gap la. Okay, solo commitment men go trap. Si, ngule ajin akeme ejam ba ajipa. Hamru ngule Isoram gracefully mane receive mane. Oge oge kajo bora ke announcement gen. Ho mule ha ngule Isor ala tulo dedicate magdel. Ho ngule atur dedicate magdel. Ngul mule ngadar mule lekin go pratna. Oto chopin babam nan payalenchol paden. Ngul mule ngam nan soli modam nan. Sirso maloda modam kapa madap jigum gap. Ejab hajir ai soke ngul mule nge padum nyipa. Muakin pam nyil hoiram mule nge payalenchol patjo. Osi ngam nan vote of thanks jite kapa, ngo vote of thanks nan. First of all, ngule ge speaker am nan payalencho, payalencho padne, mege esaha ke circumstance so ganan si luci de dam nan overcome malalail so ganam pung so. Mege program me ai go busy schedule dos name, heram nan so me health kam al kuma jagam nan, mulam megap lalala. Hej ko gap nan ngo nan nguluk speaker am nan payalencho, payalencho patne, hok nguluk so ge in behalf of committee, in behalf of deacon board member, in behalf of believers, nam payalencho, payalencho paden, hok nan hok lega haba bo nguluk speaker madam, me haram nan so hej jigum ga payalencho, hok nan me ge habum timam nan, Jisu Kristo iming gap nan, payalencho padne, no hama nyilo nguluk so program si se colorful ham pade, hab me de ne. Ho lega lega mule ge ebe special guest am nan ngo payalencho paden ngo achieve ngo hang eri so ge pado mul 2007 no silver jubilee so do kam nan ngo ge eri so ngo muna musu herap so modam ngo pai nume ho herap mul asa kam nan ngule ge special guest am nan ngule ge honorable am Tuki sabun gonum. He kam nan he chinyok ma nan potai kuna ma hera nan ngulege ebu akam nan Techi himo nan suara potai jin nan. He nan ngulege am nan ngo hera hange muji do. Si ngulek second times. He gonam nan hera nan ngulek ebu nan no so he ko kam nan. Payalencho, payalencho padne ngulege deacon board committee ho nan so ge. Shelter committee tulu palor pananam payalincho nok sinam genama ko yaga sinkal pele gaine no siname ngul siname. No sima no ngul kasima, ngul kasima no nokam siran. Pagam no solek hana menen ngul gamnen ego encouragement pa hogan payalincho no hej ko gamnen payalincho pele gaj kune hona albe en puka. Hoganen ngulege nampum Yesu heram nan sol nge guest gobe, invitees gobe, ngulege. Abi gob sil don bo ngulege. Nabo, so hej ko gamnan payalincho. No hama jage ngul harap no doko ha kita ye. No doma jage harap nam mupa keta ye. Ono do doge ngul mupa keta ye. Pagam nen nam nen ngul behya pel ek doma, muhya pel ek doma. Luchi dede nen soge. Solek sok nyinam enam donam benam samro. Noge credit te. O solek ebu tulu, akam tulu, sok han bo tulu, sikam nen hekam go alpai pan. No credit te ngul mudenala payalincho nam padene no albe en kuka hogal soge. Bon samnen so ngul so tu nyi jimabe. Ngulam so nyi pinyi lokam nen asa lokam nen koi bo nyi jitaka. Ho nen bo tupu eminam tapa yen pe si hok nyi bo mulai. Ho kam nen payalinchol padene no kam nen albe en kuka. Die. Time to plant and time to uproot. Okay, ngul sakit program er belagene yirap namak jinya namak dot kumali. Okay, time to mane, okay, time to scatter stones and the time to gather them, a time to embrace and time to refrain from embracing, time to search and time to give up, time to keep and time to throw away, time to tear and time to mend. Fire lencho, fire lencho, Jisu naga emine, koi koi dokinika. Fire lencho, fire lencho, Jisu naga emine, koi koi dokinika. Jisu baptis dokum yerkum so. Rade emina, solemule dokum so. Parabe kunena, bote rade ngul, verte dene ngul, richi ki mungul. Jisu nage minga, jete jota chagari ku. Fire lencho, fire lencho, Jisu nage mine, koi koi dokinika. Fire lencho, fire lencho, Jisu nage mine, koi koi dokinika, koi koi dokinika, koi koi dokinika. Prarthana Matthew so mohong am ngul meling Lord's Prayer misi agam ngul khit juka. Dari wab Jisu payalinchol nam padin. No ngulam yira bokke yinya, gora bokke gonya, sora bokke sonya, soba pa. Ongule sang musi, so nang ungule benter bai kune, ong mule dagal doba tekkal. Jisu ke min ka pun de ke. Ong mule nge, o Lord's Prayer misia ka mula kitje. Au geda kelo don bo mule a, no dere bo emine koya leka, no lepe nam ham to. Au geda telo nyinam herkalam, geda get so no mule ko nyim to. Ngulu lo ham kesam solo ngulam jite. Ngulam nyimur bo nyi asakam ngule apa jinam herkalam ngulu nyimur kunamam ngulam apa tuko. Ngulam poka yirkam ngule jimar. Hep mabe ngulam alman bo ako ke ngulam yulin tuko. No lepe me ature yuname nerwate tumbuko kineka. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Pate denege, bute pradege, dodi puara leade so, jerme molono moto yamabe. Pate denege, bute pradege, dodi puara leade so, jerme molono moto yamabe. Dulum, Lungchum Desa, Uju Dulum, Lungchum Desa. Ateng Dulum, Lungchum Desa, Uju Dulum, Lungchum Desa. Yari Sachang, Yapar Sangyalo,